Ondangi mai yaruka kove mupuratene nomutakame, aruhe panḓera pomuraro wetu Orukoze, imba matu ku etere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Imba mo kaenda puna ami Mitiri Yariruhonge Yarimumbu, omukunda Otara Omuramba Okaserandu. Aruhe amatu puratene konongo yozonongo, Mitiri Vakwatere wa Ndjai, omundu omukwendjandje keyanda. Ndje nguno Mitiri Ndjai, ndje nguno u tu tarere kehungi reyuva, wina ehongwa reyuva. Otjikando tjimwe pa ri omurumendu ngwa ryanga momivanda vyotjihuro. Omurumendu ngo wa ri omurumendu ondembenge, aruhe aa zara ohema ombapa. Nambano otjiṋa tjaa tjiti, otja ryanga nekopi rokosiva. Mokukaenda kwe nao, kutja omundu ngu nyinya poo ngu rinana ngu ritjiwa omuini, ovandu varimwe tji ve riveta mu ye, okosiva ndji aa yanga ombyu, ai mu nyosa, ai tunda ohema ye, ai sye ko marira kombanda ohema ndji ombapa ndji. Mokukahaama a munu kutja nao ovandu mave ndji ri ongwaye tji mave ndji kumu, ongwaye ovandu tji mave rivete mu ami, mave sokutjitira ye nao, a ha kupindika ne riyaruka. Tji u nounongo u riyaruka nu, paha kutja nu matji tjitisiwa i ye, poo tja etisiwa i ye. Mokuyaruka kwe, otja kamuna kutja, oo, kurama mbi hikitare kutja tji mba rundurura ehupo poo ongaro yandje, ovandu mave yenene kutja ve rivete mu ami nokutja mbi tundake omuano mbwi. Otjomundu ngwa suverere oviṋa momake, tja una okutarareka omuinyo poo kosiva. Eyuva rarwe otja sekama okukaryanga momivanda vyotjihuro, a zara ohema ye ombapa ndji, nambano moterepa ndji poo motjikasukaho tjarwe ihi, tjandje u nekopi romeva uriri omakohoke nai, omatarazu noho, okutja ma ninginisa eraka tjomundu ngu ma kaenda momivanda vyotjihuro. Tjimanga ovandu ave ya ave rikumu mu ye, ekopi ndi ari handikire mu ye, ohema ndji ai ningena, omeva aye tika, nambano ouningandu mbwa ri po, ohema ya ningena uriri ai ha hara omarira, omeva nga ye mu tikira uriri a ha pi, eye okumuna kutja oo, nangwari ingo kukumwa momivanda vyotjihuro me kumwa uriri pu me kaenda, hi na poṋa pu mbi hi na kuyenena okustambwa poo kukumwa, okutja nangwari otjiṋa tji mba tjiti, hi sokuryanga na indjo kosiva katjo, ii ohema ombapa me zara, apehe me yenene okukumwa pu me yata, posi ya ondataiziro yandje ndji mba ri mba tjiti, oyo okuryanga nokosiva ombyu nohema ombapa. Okutja opa uta nao uriri omuinyo we okuuta okuzara ohema ombapa ndji uriri, posi ya a utu okuryanga nomeva omapore mekopi, kaa ryanga nokosiva kutja tjaa ma pye, nokutja i twe ko marira kombanda ohema ndji. Mo rihongo mu ye mokaserekarerwa nga? Ovandu mave ku vete momuinyo, ovandu mave ku stamba momuinyo, mave yenene okukuuta nomambo uriri momivanda vyotjihuro, mave yenene okukutoka noho, ma yenene okuhita momukoka woye ngunda amo kaenda kutja mu ise pombanda, ma yenene okukutoka momuano auhe, kutja wa vanga poo ko vangere, tji wa utu okupita morumbo rwoye ronganda, tjiwa kutja omatokero nge mo hakaene, momambo na movitjitwa, mape ya noho aye ku kuvaza moukoto worumbo rwoye mo. Posi ya otjiṋa tji wa sokutjita, ove u sokuvazewa nomutima omukohoke, nomutima omuvapa, nomutima omutarazu, nomeva omapore, nomeva omakohoke, kokutja o ha tundaka nu, poo o ha pi. Indo ovandu okukuveta mave ku vete. Ovandu mave yenene okuriveta move momambo na movitjitwa. Mo yenene okutjita vi, kutja rumwe o ha yenene kutja tjaa u karire omundu ngwa piti momuhunga, orondu ovandu ve ku vete. Undjira ko kutja mo yenene okuvetwa poo okustambwa momivanda vyotjihuro tji mo kaenda. Nandarire poyoye noho mave ya nu, mave ya okukutjitira poyoye. Otjiṋa tji wa sokutjita, mwina kumwi, kumwina kaungundi. Tjarwe tji wa sokutjita, za po poruveze otja indo, tjarwe zengaiza aayo katji tjitirwe kove, ovandu ngave ku mune aayo rumwe ove omundu otjingundi poo ngwa tjita vi. Otjiṋa tji wa sokutjita, tjiwa kutja vi, kandataiziro yoye, omundu umwe u ryanga nouzuwo, nu wa hepa pu ma herurire ouzuwo mbwi, okutja orori ye ndji youzuwo ndji tji ma ryanga na yo nai, tje ku muna omundu otja ove otji wa zirire ko ku imbi mbi ma tjiti kove, okutja ku ye nao wa munu otjikatinga tji tja pwire po okuherurira mo ingo mauzuwo ayehe nga, kutja ozondjito poo omatuka kombanda yoye, tjaa ma pupurukwe, orondu ovandu ozondjahe momuinyo. Okutja otjiṋa tji wa sokutjita, metameta, za po poruveze ndo, kaondje, ngave ku mune oungundi, ii, munika oungundi, o taara otjirwa, ondjambu katjiṋa otjiwa okuhupa nomundu. Ovandu tji va kavetire ondjambu, owa amburuka rukuru wa sana kondjambu. Nu onongo imwe ndja suvera okuhungira ya tja, tji wa zara ohema ombapa, tjazumba ove o zarisa ombinda ohema ombapa, tji mamu kaenda pamwe nao mokukaenda otjomapanga, ombinda tjimanga ai utu okurangera momunoko, ovandu kave himwa kutja ongwaye ombinda tji mai rangere momunoko nohema ombapa. Ve muna kutja oyo ongaro yayo ya sana ngo nao. Okutja ve himwa indu tji i ha rangerere momunoko, tji ya rangere momunoko kave himwa. Okutja ove tji wa utu okurangera momunoko ngunda wa zara ohema ombapa, ovandu ve himwa kutja omundu kutja otjiuru tje katji ri nawa poo vi. Okutja ku nao, omivanda vyotjihuro vya sana ngo, ryanga nekopi romeva omatarazu, zara ohema ombapa yoye, tjiwa kutja omatokero maye ya, posi ya zemburuka kutja, tjamwa oruveze omundu ma hiti momukoka woye, hikiza oviryo, o rivete momundu otja ingo, ondjambu katjiṋa otjiwa ko, omukweṋu umwe, ondjambu, ku ye oviṋa uriri, ngahino tjimuna mbe tja okunatwa, okurara, ozombara, ozondjenge, ombinḓu, otjize. Omundu otja ingo kama tira omihamo nu, okauruka mo tungo kahatira ozombara. Iya kutja, ove tjomundu ngu noviṋa ovihuze mbi wa tjinda, ena na imbo oundu woye, tjomundu ngu tjiwa ondengu yoye, u sokuhikiza nu, omundu o mu esa a kapita. Ozonongo ze tja, ombwa yorundumba esa i kateke otjirongo tjarwe. Inga okahungi mundu kwami me yenene kutja tu rihongere ko okuyepa omatokero womuinyo, okuyepa omatuka, okuyepa omatokero womuinyo ngu maye tjitwa kove, ombwa yorundumba ngai kateke otjirongo tjarwe. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tone kembo tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo, ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.